Hi Vawmpalung kum thar ni taka na, Vawmpalung fe hin um am kan ta, kan hang fe reng reng a ni, kan hang en a nih. Hi hi Vawmpalung compound sunga fehai hrim hrim ei renga ei ta. A ni leiin vawng thienghlim seng ding chun a tlang sip le a se vel hrim hrima plastic le fak thei kawr le a dang dang pei phal an ta nawh. By HYA Lungthulien a lo inziek a, hi hi. Plastic hai dustbin-a mi mani, dustbin-a pei chi hai mani hieng laia compound reng reng hin pei an phal nawh ta nawh tina a nih. Hi hi a lam hi HYA Lungthulienin an lo sukfai a. Hi hi a compound hi an lo samfai a nih. A hma kan fe lai khan chu fai tak a nih. Hieng hin dustbin an lo siem a, an thaw a ṭha khawp el. Hi a fe hi mi hin um deu ran a ni ti chu chieng deuin an lang a. Hi kan fe pei na hieng hin ram tina polythene bag an lo sie a, hi dustbin ang dinga an siem a na. Hieng hin mi hin um ran hlak a ni, Christmas season deu a le thal tieng hin chu maw. Hi mi hin um a. Hi a lam hi a chel ban hi Village Authority Lungthulienin an lo siem a. An chunga khawm lawmum bek bek a nih, an fel khawp el. A rawl tieng kan fe hmasa naw ang kan ta. Hi mi an lo um hi hi. Khi khi mi an umna hnung tak khi a sip zum tak, a sip zawl tak chu ni. Hi an inchawm thlakna an ti hlak a. An inchawm thlakna tieng hei fe ang kan ta. Hi hi. Hi lai hmun hin inchawm thlakna an ti tak chu na. Chun hi tieng hi Pu Thangngur rin kum 1922-a hringna inthieng siemtu ditna ti a ṭawngṭaina puk, a ṭawngṭaina hmun, Pathien a buona hi a inte kan bawl kha a na. Hi thawkhat zo phur a na, a na chu hi lai hin a hla phuk hai kha la sie ding ei tia. Christmas a nei lai khan ei sie hman naw leiin. Hieng hin ei um a nih. A view hin hoi khawp el a hi. Saw tieng tlang bung hmui an langna tieng saw. Phuibuong tieng a na, saw Sawmawm Rang tlang an tin niin ka hriet a. Hi tieng hi Serhmun Talan Pherzawl tieng tlang khawm an lang a nih. Khi va tlang zuk zum a ti, fi lem chu fi phak naw a ta chu. Tlang in zuk va rum a ta. Aw. Khi khi tak khi van ki song tlang an ti hlak. Khi tieng khi Lungthulien veng hlui khaw chung tieng a na, khi tlang mul let liem a khin. Chun khu tieng khu Lungthulien lei lang a nih. Khu tieng khu, a tlang tieng khu, Vangai ren sana tuta an langna tieng khu. Chu chun hi tieng a khel tieng hi, a khel tieng hi Sakawrdai Vaitin Khawpuar Mizoram tieng a nih hi tieng pang hi. Pi le pu han hi lai hmun hi ni dang hi taka hin a pheiin an fe a. Senvon lamin an hmang hlak a nih. Road a um hman. Chun saw va lai saw an lang thei ding am a, var taluo a, zan tieng hmai, camera hmai khuo. Saw lung an awn a um saw, saw tak saw. Pi le pu han, vawmnu le vawmpa lungdaw an ti hlak, iengkhawm inziek lo a nih. Hi lai hi a tlang an hoi khawp el a nih. Hi hi a lungdaw kha zuk la hnai reng reng ei ta, la un awn khawp el a, hi tieng hi chu la suk fai lo a na. Hi lai Pu Thangngur hla phukna hi siem zo a ni pha chu va suk fai beisei a nih. Hi hi iengkhawm an ziek naw a plain tawpin a um a nih. Hi a lo in awn a. Hi tieng hin hin ei fe phei a, a khel mula sawn lungvok kung a um a. Chu lungvok kung chu chu vawisun chu la fe hman naw ngei ta. Hi taka hin pi le pu hai kha tuta lam kan fe pei na hi. Hi hin an lo fe hlak a nih a. Senvon le kar lam lien a tlung hman. Hieng hi sunhlu kung a ni tlangpui a. Sunhlu hi a tam khawp el a, hieng lai a hin an lo hlak a nih. Hieng hi mi sunhlu lona nunghak le tlangval dam an fe a. Naupang khawm ni hai sien la, kum upa deu ta hai khawm ni hai sien la, hin an fe an sunhlu hang lo hlak a nih. Sunhlu ra hi ni dang a tam thei khawp el a. Lo ro velin a kang hlak leiin hi lai hi, tu lai hin a ra hmu ding a um rak ta naw a, a kung hi a tam hrim hrim a nih a khel a hin.